Vignète walone da Michel Francard. Tchindis contes, contes au Nablette. Oh, bin oyi. Hé, ah, bondjoû, Christian. Volà Michel qu' arive, oyi. Mins qwè qu' vos-avoz, Jamine ? Oh, qwè ? Èt bin, vo-z-è-ci, c'èst lès cårtes dèl marche Adeps di tchèyou. 20 kilomètes. 15 kilomètes. 10 kilomètes. Èt volà, 5 kilomètes. Oh, oh, alèz, dji va fé dèl plèce, po qu' vos mètèz ça d' pus près. Èt, v'loz fé one pome, Michel, oyi ? Ah, bin, ça n'èst nén di r'fus, pace qui mi, dji seû on magneû d' pomes, in. Èt one pome tos lès djoûs, ça tchèsse li docteûr lon èrî dèl mohon, non ? Oyi, èt cisse-lale, dji l'a côpé, mètans, i-gn-a one samin.ne. Èle n'èst nén co todi rodje. Dji m' dimande çou qu'on l'zî fêt. C'è-st-one pome di magazin. Ah oyi ? Fât nén ach'ter dès pomes, Christian. I fât lès fé lu-min.me. Bin, dji vôreû bin planter dès cisses di nosse payis, dès hôtès tîjes, mins on n' trouve pus pont. Dji va vos mostrer one saqwè. Dji va quèri one coche èt vos-alèz vèy. Volà, Christian. Dj'a stî quèri one coche è vosse mèlèye là â courti. Astuce. I fât grèfer cès-âbes. I n' fât wêre d'ustèyes po ça. On bon coûtê qui côpe, do mastic à grèfer èt do rafia. C'èst tot. D'abôrd, i fât tchûzi l' sôrt. Cès-ci, c'èst dès bèles-fleûrs. Ah oyi, dji m'a volou rensègner so lès vîyès sôrts, vo-z-è-ci so l'êwe d'Oûte. I-gn-a dès rènètes, dès rambours d'aous', dès brêbants, dès cwastrèsses, dès coûrt-pandus. Tot d'abôrd, i fât nèti s' coûtê. Mî qu' ça, i fât l' dézinfècter. Là, avou d' l'alcol. Dizeû on nok, dji l' va côper è chuflèt. Çoci c'èst l'âbe, èt voci c'èst l' grèfon. Dji côpe come çoci âs deûs tièrs, min.me afêre po l'âbe. Èt pwîs, dji l' mèt d'vins. Dji mèt tot èssonle. Èt volà, l'afêre èst fête. Après, èt bin, i fât atèler tot èssonle, avou do rafia. Bin, ça, c'èst nén compliqué. Donc, c'èst vrêmint po qu' li grèfon ni boudje nén. Volà, come çoci. Èt s'i-gn-a one cicatrice, bin, dji mètrè do mastic à grèfer dissus po protèjer l'âbe come çoci. Hop. Volà. Èt l'afêre èst fête. V'nèz vèy, Christian. Dj'ènn' aveû grèfé onk i-gn-a 2 ans, èt ça èst bin r'pris. Volà l'âbe, Christian. Dj'aveû grèfé ci-ci i-gn-a à pô près 3 ans. Èl grèfe, èle èst so ç' coche-ci, on l' veût voci. Alôrs, li pôrte-grèfe, c'è-st-one gueûye di mouton, èt dj'aveû grèfé one bèle-fleûr so nosse gueûye di mouton. Èt wêtèz come èle èst bin r'prîse. On n' veût quâzî nén. Volà, Christian, ça, c'è-st-one grèfe réussie. Magnifique ! Bon, on 'nn' a vèyu dès pomes po l'iviêr. Ci, c'èst dès pomes di wâde. Èt on pout fé do jus, èt on pout co fé do cîde avou çoula. Èt al dicâce, dès tâtes âs pomes. Tâtes âs pomes, dès bèlès tâtes âs pomes, tâtes âs pomes.